Чаңчыл чоннуң чүс-чүс чылдарда амыдыралчы туржулгазында шилиттинген, кижилерниң угаан-медерелинде быжыгып доктаай берген, салгалдан салгал дамчып сагыттынып чоруур ниитилел ужур-уткалыг сагылгалар-дыр. Кижиниң төрээн чурту өөнден, авазының өпей ырындан эгелээр. Тыва кижи өөн чер-чуртунуң чамдыы, чарылбас кезии, чаглаа, уязы кылдыр көөр. Өг кижиниң чүгле чурттаар оран-савазы эвес, а улусчу чаңчылдарның үнер дөзү, төвү, шыгжамыры, кадагалакчызы. Будуктуг ыяшка куш чыглыр, буянныг өгге чон чыглыр. Тос дээрим өршээ, долаан бурганым өршээ, алдын хүнүм өршээ, айдың айым өршээ. Шаандан тура ава кижи эртенниң-не чаагай сүттүг шайын хайындыргаш, үстүн тос-карак-биле баштай одунче, өгнүң ханаларынче, ооң соонда дүндүкче чалбарып чашкылааш, дашкаар үнгеш шайын тос дээрже, тос чүкче чалбарып, өгнү хүнгээр долгандыр чажып, чалбарып чоруур ужурлуг. Ол дээрге оран-делегейден өг-бүлезинге, чоок кижилеринге эки чүүлдерни сурап, дилээнин илередип турар. Бо ёзулалды хүн бүрүнүң амыр-менди солчулгазы-биле холуп болбас. Чолукшулга чогум-на шагаа ёзулалы, ооң бир чарылбас кезии. Чүге дээрге чолукшулга хамыктың мурнунда кижилерниң чаа чылда бот-боттарынга чаагай күзээшкиннерни кылыры, ак чолду, ак орукту, каң кадыкшылды күзээри. Бурунгу кижилерниң оюн-тоглаазы оларның амыдыралының кандыг-бир хевирин үлегерлээни чугаажок. Тыва оюннуң база бир онзагай байдалы болза, кижилер, ылаңгыя биче чаштар ойнап тургаш, бодун долгандыр турар делегейни шиңгээдип билип ап турар. Ооң кижизидилгелиг утка-шынары кижиниң чугаа-домаан, угаан-сарыылын сайзырадырынга, амыдырал-чуртталгага идепкейлиг болуп, кижиде бар-ла эки чүүлдерни шиңгээдип алырынга тергиин дузалаар. Тыва оюннар дээрге кажык, буга-шыдыраа, баг кагары, тевек дээш оон-даа өске оюннар дыка солун болгаш хөглүг болур. Ойнакчылар оюннуң бүгү-ле дүрүмнерин шыңгыы сагып, бот-боттарының аразында найыралдыг, кайгамчык чидиг болгаш уран-чечен баштак чугаалар-биле чула кагжып тургаш ойнаарлар боор. Үе-шагның аайы-биле, амыдыралдың хөгжүп сайзырааны-биле янзы-бүрү аъш-чемни ижип-чип турар апарган бис. Ынчалза-даа тываларның сүттен, эъттен, үнүштерден, тараадан белеткеп кылыр национал чемнери, эм оъттары онзагай бооп артпышаан. Ынчангаш өгбелеривистиң ыдыктыг чаңчылдарын, ёзулалдарын, сагыызыннарын кезээде утпайн хумагалап чоруур ужурлуг бис. Дараазында силерге Корней Иванович Чуковский аттыг бичии уруглар ном саң чериниң чурт-шинчилел болгаш чогаал килдизиниң тыва улустуң чаңчылдарының болгаш ёзулалдарының дугайында номнарны бараалгаттывыс.